Kāiga, mālō ia te kātaki ʻi te ʻaluʻaga ʻo te hoko atu ʻo te vaevae manatu ki te ʻuhiga ʻo ʻatatou ʻu lea fakafenua. ʻI te ʻaho ʻaenī ʻe tou fakafelāveʻi mai ia leva ki te fafine faiako ʻaenī ko Kavamoeasi Toa mai te kolo ko Vailala. Kavamoeasi Toa, mālō siʻou maʻuli mo te kātaki pea mo siʻi fakatalitali. ʻIo foki Kasoagali, mālō siʻi kātaki mo siʻi tuʻulaki ai pē te gāue ʻi te ʻaho nei. ʻE ke kau ki te kau faiako foʻou ʻi te ʻu kalasi mālalo ʻi Fatima. ʻE mahino kia au ʻe ke agi gāue fakafenua ki ʻau fānau ako ʻaki hanatou mālama mo mahino feʻauga ki ʻatatou ʻu koloa fakafenua, ʻo kupu taki ʻaki pē ia te lea fakafenua. ʻE feafeaʻi tau ia faʻifaʻitakiʻi ia tau agi gāue kia nātou ʻi te faleako? Ia, mālō. Ia muʻa taku tali atu ki hau fehuʻi, ʻe au fia fakamatala atu pē muʻa te nofo fakafaiako ʻa mātou. ʻE faʻitaliha pē te faiako ʻi te fakahoahoa ʻo te ʻu vaega ako ʻe tonu ke ina akoʻi ki te ʻu kiʻi fānau. Kae tonu ʻe maʻua ke mātou fakalogo ki te ʻu hola ʻe tuku mai e te taki lahi ʻo te ako mai Falani. Pea ko te lea fakaʻuvea la, taku fuafua tau mai ʻi te taʻu 2015, neʻe ko te kiʻi hola kātoa pē neʻe fakahuʻu ki te lea fakaʻuvea. Pea kua ʻi ai te kiʻi laka ki muʻa ʻo te ʻu lea ʻi te ʻu faleako, he kua tokagaʻi kehe leva ʻi te ʻu polokalama ia te ʻu lea fakafenua. Ia ʻaho foki ia neʻe palalauʻi pē ia te ʻu lea fakamatāpule. Kae ko tona fai foʻou leva ʻaenī, kua tuʻu tohi ʻosi ia ʻi te polokalama, kua ʻi ai te ʻu lea fakafenua ʻe tonu ke fakamaʻuli ʻi te ʻu faleako, pea kua hilifaki mai leva ki ai ia tona kiʻi vaelua ʻi hola. Pea ʻi te fakatuʻutuʻu la ʻo taku gāue ʻaia ʻi faleako, ko te hola kātoa pea mo te vaelua ʻi te vāhaʻa ʻe mātou fakaʻuvea ai mo te ʻu kiʻi fānau, ʻe mātou gāueʻi ai te lea, pea mo te ʻu agaʻi fenua ʻa tātou. ʻE mole gata pē ki ai ia taku fakaʻuvea, he ʻi tomatou maʻuli ʻaia ʻi te ʻaho fuli, ʻe ʻi ai te ʻu kiʻi temi ʻe feala ai ke tuta ia te ʻu kiʻi fānau ʻi te fakafalani peʻe ko te fai numelo. Pea mokā kua ʻosi fuli te ʻu puleʻaki ʻi taku kumi ʻi te fakafalani, ʻe kei faigataʻa ai pē te mahino ʻa te kiʻi toe, pea hola ai leva ki te fakaʻuvea, he tupu la tana faigataʻaʻia ko tana mahino gataʻa ki te fakafalani. ʻI tau fakafuafua Kavamoeasi, ko ā faʻahiga gāue fakafaiako ʻe vave age ia te mahino lelei mo fia fai foki ia te kiʻi fānau ki tana lea fakafenua, he mahino kia koe mo au, ʻe kua lahi pē foki ʻihi kiʻi fānau liliki ʻe hū mai ki te faleako ʻe fakafalani ʻāteā pē nātou. ʻE ʻi ai he agi gāue kehe kia nātou ʻaia? Mokā ʻōmai foki ki faleako, ʻe logoʻi pē ia e nātou ʻe ʻi ai te meʻa ʻe mole kātoa ia nātou ʻi tanatou mole fakaʻuvea. He mahino fuli pē kia nātou ko nātou ko te ʻu ʻUvea. Pea mokā hoko te temi fakaʻuvea, pea fakaʻuvea foki te ʻu kiʻi fānau ia ʻaē māhani pē fakaʻuvea. Kae nātou nonofo leva ʻo fesiosioʻaki he fia fakaʻuvea mo nātou. Mole la faigataʻa ia taku fakaafeʻi mai nātou ki te fakaʻuvea. He ʻe logoʻi age pē nātou ko nātou ko te ʻu ʻUvea. Pea mokā fai la te gāue ʻalaʻala ʻosi nātou. Pea logo la te faigataʻa kae nātou faiga tuʻumaʻu pē ke nātou kau fakatatau mai ʻo hagē ko te ʻu kiʻi fānau ʻaē fakaʻuvea. Kae ko ā faʻahiga gāue Kavamoeasi ʻe ke faʻifaʻitakiʻi ki te ʻu kiʻi fānau? ʻIo. ʻE tonu ke mahino kia koe Kasoagali ko te ʻu kiʻi fānau ʻaē au nofo ai ʻe taki taʻu 7 peʻe taʻu 8. ʻI te potu ʻo te lea, ʻe lahi tamatou gāueʻi ia te lau tohi pea mo te fai tohi. Heʻeki feafeaʻi hamatou ulufi ia te kalamea, kae mātou faigaʻi pē ke lelei ia te lau tohi, tāfito la ke nātou tokagaʻi ia te ʻu fakaʻiloga tohi la ʻaenī ko te toloi, moʻo fakaloa, ko te apositolofi, moʻo fakamoga, he mokā kita galoʻi peʻe mole kita fakaʻaogaʻi te ʻu fakaʻiloga tohi ʻaia, ʻe feala ke fetogi ia te ʻuhiga ʻo te falasisi peʻe ko te palalau ʻaē fakahoko. Pea ʻi te potu leva ia ʻo te ʻu agaʻi fenua, ʻe fiafia ʻosi te ʻu kiʻi fānau mokā mātou gāueʻi ia te ʻu koga ʻaia. Neʻe fai la tamatou kiʻi gāue ʻi te ʻu taʻu kinei kua hili atu ki te hiva tuketuke. Neʻe mātou fatu ai tamatou hiva tuketuke ʻo mātou ako ia te ʻu hiva tuketuke mai te temi ʻāfea mo ki te ʻu temi ʻaenī. Makaʻi te ʻu meʻa ʻe tatau pe feafeaʻi tona faʻufaʻu. ʻO manako ʻosi te kiʻi kautoe ki te kiʻi gāue ʻaia he neʻe nātou olo kumi kupu mai ʻonatou loto fale pea fia hiva foki ia nātou. Pea ʻi leva te ʻu kiʻi kautoe ʻe kei nātou, ko tanatou ʻaē hoki ʻiloʻi te koga ʻaia, fiafia ʻaupito nātou. Pea mole gata pē kia au taku ako, ʻe toe feiā foki kia nātou ʻaē kua nātou ʻiloʻi, ʻe tokoni mai nātou ki te fakahoko ʻo te gāue. ʻO feiā pē la ki te ʻu kiʻi mako fakafenua. ʻO feiā kaku la ki te ʻu mako fakafenua, ʻe tonu la ke teuteu hamatou ʻu kiʻi koga, ke mātou akoʻi leva te ʻu meʻe. Moʻo fakakoloa ʻaki pē leva ʻo te felogoi Kavamoeasi Toa, koteā leva hau maʻu mahino ʻo ʻuhiga pea mo te kupusiga lea ʻaenī ko fakatala ki tupua? ʻE feala kau ui atu mole ko he kupu ʻe au fakaʻaogaʻi tuʻumaʻu. Kae feala pē hata mahino ki te kupu ʻaenī ʻaki tatā fakasiosio ia tona faʻufaʻu. Fakatala ki tupua. Faka, ko te kiʻi kupu ʻaenī ko tona ʻuhiga, fai. Tala, ko te palalauʻi, talanoaʻi, logologo, fagonogono. Ki, ko te fakahagaʻaga ʻaia ʻo te talanoa. Pea tupua, neʻe fai taku kiʻi fekumi, pea au maʻu ai ko tona ʻuhiga ko te nofoʻaga ʻo te ʻu fetuʻu, ko te ʻatulaulau. Ko tona ʻuhiga ko he koga ʻe fakatala ki tupua, ko he koga ʻe kaku ʻosi tona talanoaʻi mo tona palalauʻi ki te ʻu fetuʻu, ki te ʻatulaulau, peʻe fakalaka age la ia. Pea ko tona fakanounou la, ko he logo pe ko he meʻa fakatala ki tupua, ko he meʻa taulekaleka ʻaupito, maʻuhiga, ʻe kehe ʻosi ia mo te māhani, pelepelaki ki te ui ia fakaʻofoʻofo. ʻE toe, ʻe te fakaʻaogaʻi tāfito la te kiʻi kupu ʻaenī ko fakatala ki tupua mokā palalau ki te ʻAtua, ʻi te ʻu meʻa ʻofa ʻe ina foaki mai, pea mo te toe tuʻu ake la Sesu, ko he meʻa fakatala ki tupua, he ina fakalaka maumau ia, ia te ʻamanaki fakatagata. Ia. ʻI tou ʻuhiga fafine faiako foʻou Kavamoeasi, koteā leva hau ʻu sio mo manatu ʻi te agaaga taupau ʻo te ʻu lea fakafenua ʻi te ʻaho ʻaenī? ʻIo. ʻI taku nofo fakafaiako ʻe au ui au, ʻe ko tamatou gāue ʻi te ʻu faleako, ke mātou kau ki te tokoni ʻo te taupau ʻo te ʻu lea ʻaki tona gāueʻi, ʻaki tona fakamahino. He ko tamatou faʻahiga, ʻaki tamatou gāueʻi ʻi te ʻaho fuli ʻi te ʻu faleako, ʻe mātou haga pē ʻo taupau mo tāʻofi ki te ʻu kiʻi fānau. Kae ko te koga ia ʻa tātou fuli, ʻa te ʻu mātuʻa ʻi te loto fale, ʻa mātou ʻi te faleako, ke mahino ia te ʻu kiʻi fānau, ko te lea mo te agaʻi fenua ʻa tātou ʻa ʻUvea pea mo Futuna, ko he meʻa ʻofa fakatala ki tupua mai ʻatatou kui, pea ʻe tonu ke tou fakaʻapaʻapa ki ai pea mo taupau ki ai. Fakamālō atu Kavamoeasi Toa ki te ʻaluʻaga ʻo tau kātaki ʻo vaevae manatu fakatahi pea mo mātou ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te ʻu lea fakafenua ki te fakakātoa ai pē ʻo te ʻatamai ʻo te kiʻi fānau. Koteā leva hau fakaʻamu? Ia, ko taku fakaʻamu ke hoko atu ai pē tatatou taupau ki tatatou lea, he ko te faigamālie maʻuhiga ʻe tou maʻu. ʻE ia ʻi ʻihi fenua, mole pē la feafeaʻi hona mamaʻo mo tātou, hagē ko Niu Kini pe ko Ositalalia, kua taka ke puli tanatou ʻu lea totonu ʻo te fenua mo ʻanatou agaʻi fenua, pea ʻe tonu ke tou taupau ke maʻu ia tatatou ʻu meʻa ʻaia he ko tatatou ʻu koloa mole feala anai ke toe fetogi he tahi meʻa. Kua ʻuta atu pē leva kāiga ia te felāveʻi palalau pea mo te fafine faiako ʻaenī ko Kavamoeasi Toa mai te kolo ko Vailala, ʻuhiga ai pē mo te talanoa ki te ʻuhiga mo te maʻuhiga ʻo te ʻu lea fakafenua ʻa tātou, tāfito ia te akoʻi mo fakamahino ki ʻatatou ʻu fānau ʻi te faleako. ʻAmanaki kāiga ʻe ʻi ai pē hona hoko atu.